Alli punlla mashikuna, ña kutin ñukanchikmi kaypi rimankapa kapanchik Museo Viviente Otavalango ukumanta. Alli punlla mashikuna, ñukami kapani Mario Quilumbango, Cotama llaktamanta. Alli punlla mashikuna, ñukami kani Astrid Cachimuel, shinallata kay punllapimi ñuka ushikutapash aparishamushkani, paykumi kan Kuyani, y shinapash kunan punllami churakunakunamanta rimarishpa kakripanchik. Kayka nanay kanchu, kayka Córdoba pachami. Mashi Astrid, kikinpa ushikuta kunan pushapashkanki rimarinkapak ñukanchik churakushkakunamanta, ima imata churakushkata rikuchinkapak. Ña mashi, rikuchisha nachu? Por favor, rikuchiwanchik. Chayri. A ver, kunanpika paykuta churachishkani, kallarisha nachu pargatikukunamanta, ama chakikuta chukririchun yashpa churachishkani. Shinallata churachirkani yana anaku y yura anaku. Kayka ñukanchikpa kawsaypika rikuchikun warmi runa y kari runapash igual igualmi rina kan nishpa. Shinapash anakupika nachu imatapash sirachipanki? Ari, ña kutin kaypika kinkukunata nishkata sirachinchik nachu? Ari. Chayka representan ñukanchik wakinpika alli punllakunata charinchik, wakinpika na alli punllakunata charinchik. Entonces, shina zigzag cuenta rikun, ari, hawa, uraman, hawaman, uraman rishpa. Shinallata anakukunata chumpiwan charichishkani nachu. Kay chumpikukunaka diferente llaktakukunata representashpa kan, na kay Otavalopilla tiyanchu nachu. Ecuador mama llaktapika ñukanchikka 14 llaktakunata charipanchik nin nachu. Chayka diferente, diferente kan. Ari. Chaymantaka churachishkani paypa camisakuta, llata sisakukunata fundachishpa sirachirkani nachu. Camisakunataka ima imata sirachinki kikinka? Sisakukunata ashtawan sirachini. Nachu shuk ima nishpaka shuk dibujokunata shinachishkankichik? Willachisha nachu. Ñuka papitomi punta nin karian, sisakunatalla, sisakunatalla sirankichik, imashpata na carrokukunata ima, trenkukunata ima sirankichik nishpa molestan karian. Chayka tikrachishpaka, sisakukunashna kanchikka chaymantami ñukanchik shinata siranchik nishpa tikrachin kariani nachu. Ari, chayka ña kutin chirimanta taparichunka fachalinata churachishkani, o intimanta taparichunka igual fachalinata churachishkani. Chaymantaka churachishkani paypa walkakukunata, shinallata paypa coralku, y shinallata paypa maki watanaku nachu, shinallata kaykukunaka representan ñukanchik shinchi kay. Ari. Umakupika imata churachipashkanki? Umakupika primero akchakuta hapichishkani, shampachishpa, shinapash cintakuta churachishkani, shinchi shinchi akchaku wiñachun, y chay hawapika churachishkani muchikukuta, intimanta ña kutin ñawikuta taparichun yashpa. Kayka nanay kanchu, kayka Córdoba pachami. Mashi Mario, kunanpika ña kutin ashakuta rimankapa munanchik nachu, imashina karikuna churakushkakunamanta, ima imata churakukunki? Kunan, bueno, karikunapaka ashalalla churakunakulla kan. Ari nachu. Ajá. Warmikunapa mallalla nachu. Warmikunapash nachu kanchik, ñukanchikpaka shuk casi simplekulla kan. Ari. Primero, sombrokuta umapi churakushka kapani. Shinashpa ña kutin ruwanakuta, ña kutin ruwana ukumanka camisaku kan. Ya. Ña kutin yura pantalón, imashpami yura, porque yurawanmi runakuna kayta rikuchirin. Yura pantalonshka kakta rikushpaka ña chayka runami nin, runakuna kanchik. Shinallata pargatipash yura kana kan. Ya, yuraklla nachu? Yura kashkalla. Ari. Chayka shinami kapan, na ñukanchikpaka ashtawan tawka tawka churakunaka na tiyapanchu. Sí. Karikunapash, tukuy karikuna na churakunachu? Ari, tukuyllata na, shina llankayman rinkapaka na shuk yanka color ropakunata y mawkalla ropakunatami churakupanchik. Ari, wakinpimari na yachaymanta nachu nin, Otavalo runakunaka ña paykunapa churakushkakunataka chinkachinakun nin nachu. Shinapash ñukanchikka karikunapika chinkaytaka na chinkanakunchu, ashtawankarin paykunapa llankaymantami shina yurakunataka na churakunata ushan nachu mashi. Shinallata imashina kikin nikunki, wasipi kankapaka kaytaka na churakunki, llankankapa kankapapash na churakunki. Chayka imapata churakunki mashi, ima imapata churakunki? Kay ñukanchikpa kay propio ropata, o sea, kaytaka yankata churakunkapaka llakinayanmi, yanka wasipi purikunkapalla, llankayman rinkapalla churankapaka. Imapami kaytaka kunanpika churakunchik? Shuk raymiman rinkapa o shuk sawarikunaman rinkapa, mishu shimipi nishpaka en ocasiones especiales nin. Alli alli chayanchik, alli runakuna rikurinkapami kay ropataka ñukanchikka utilizapanchik. Ima nishpaka na chinkachinakunchikchu nachu? Na chinkachiytaka na chinkachinakupanchikchu, ashtawankarin shinchiyachishpa katina kapanchik, si posibilidad tiyashpakarin diariopash churakuna kanchik, y shinallata na chinkachinakupanchikchu ñukanchik churakunakunata. Mashi Mario, shinallata mashi Astrid, Kuyani, yupaychani ña kutin ñukanchikwan pakta kashkamanta. Ashtawankarin ñukanchikmi ñukanchik runakuna imashina karikuna, warmikuna churakushkamanta rimaparkanchik nachu. Ñukanchikpaka chayka sumak kawsay kan. Chaymi ñukanchikpa shunkupi apanchik nachu. Ashtawankarin kunanpimi ña kutin chay shuk shamuk punllakunatami ñukanchik tapuchinkapa llukshikrinchik kanllaman, wamprakunata, kuytsakunata, paykunapa yuyayta, imata kan paykunapa churakukunata nachu. Chaymantami ña kutin ashtawankarin rikushkakunamanta ña kutin rikushpa katipaychik. Yupaychani mashikuna y kayakaman. Yupaychani mashi Milita, yupaychani mashi Mario, shinallata yupaychani kayman kimichishkamanta nachu, y shuk punllakaman mashikuna.